ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܢܫܘ̈ܬܢ ܣܘܪ̈ܝܐ. ܟܝܘܚ ܣܡܝ̈ܟܐ ܩܡ ܥܕܬܐ ܪܒܬܐ، ܟܥܒܕܚ تحضيرات ܕشعلة الميلاد، ܦܘܫܘ ܡܢܢ ܒܐܕܝ تغطية. ܡܩܡ ܕܟܒܕܐ ܩܘܕܫܐ ܐܝܬ ܠܢ طقس مميز، ܬܗܪܐ ܝܠܗ̇. ܬܗܪܐ كلمة سريانية ܝܠܗ̇، معناتها العجب أو الانبهار. ܬܗܪܐ ܟܗܘܝܐ مكونة ܡܢ ܩܬ̈ܬܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ ܘܟܬܘ̈ܐ، ܘܟܓܡܥܝ ܠܗ̇ ܢܫ̈ܐ ܘܟܕܪܝ ܠܗ̇ ܒܕܪܬܐ ܕܥܕܬܐ. ܩܡ ܩܘܕܫܐ ܟܓܡܥܝ ܟܠܗܘܢ ܢܫ̈ܐ ܚܕܪܘܢܗ̇، ܘܟܐܬܝ ܫܡܫ̈ܐ ܥܡ ܩܫܐ، ܚܕܪܝ ܚܕܪܘܢܗ̇ ܘܐܢܝ ܛܥܝ̈ܢܐ ܫܡ̈ܥܐ ܘܟܐܡܪܝ تراتيل سريانية. ܟܐܬܝܐ ܬܗܪܐ ܡمعنى إنه يسوع ܐܝܓܗܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܠܐܕܝ ܕܘܢܝܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܟܡܢܘܪܗ̇، ܘܟܐܬܝܐ ܒܚܪܬܐ معنى ܐܝܓܗܐ ܕܐܬܐ ܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒمغارة ܐܬܐ ܠܗܘܢ مجوس ܘܠܡ ܠܗܘܢ ܩܬ̈ܬܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ لأن جو حيل ܩܪܝܪܐ ܝܗܘܐ. ܘܥܒܕ نفس ܐܕܝ ܬܗܪܐ ܕܥܒܕ ܠܢ ܕܗܐ بس على شكل ܙܥܘܪܐ على مود ܕܫܚܢܝ. ودائمًا ܕܐܝܟ ܕܟܝܕܥܚ، ܟܠ ظلام ܟܡܬܓܠܒ ܐܠܗ نور. ܠܪܘܐ ܠܩܘܪܘܬܐ ܠܓܘܝܘ، ܗܫ ܒܪܝܬܘܬ ܡܘܝܘ، ܫܝܚܘܢܘ ܪܘܢܘ ܗܪܘܝܘ، ܚܝܘ ܚܘܒܘܬ ܟܠܢ ܝܘ. ܐܠܝܘ ܚܠܝܘ ܓܢܝ ܒܘܗܘܪܝܘ، ܫܠܝܘ ܡܠܝܘ ܡܘܢܘ ܗܪܘܝܘ، ܐܡܠܐܟ̈ܐ ܙܡܪܝ ܒܫܘܒܚ̈ܐ، ܘܐܚܢܢ ܟܘܣܘܟ ܕܝܢܐ ܠܫܡܥ. قال الرعاة بعضهم لبعض: هلم بنا إلى بيت لحم فنرى ما حدث، ذاك الذي أخبرنا به الرب. وجاءوا مسرعين فوجدوا مريم ويوسف والطفل مضجعا في المذود. ولما رأوا ذلك جعلوا يخبرون بما قيل لهم في ذلك الطفل. فجميع الذين سمعوا الرعاة تعجبوا مما قالوا لهم. وكانت مريم تحفظ جميع هذه الأمور وتتأملها في قلبها. ورجع الرعاة وهم يمجدون الله ويسبحونه على كل ما سمعوا ورأوا كما قيل لهم. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܐܚܘ̈ܬܝ، ܐܕܝܘ ܒܐܕܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ، ܡܥܕܬܐ ܪܒܬܐ ܕܒܓܕܝܕܐ، ܥܕܬܐ الطاهرة، ܥܕܬܐ ܕܦܝܫ ܠܗ̇ فعلا رمز ܣܘܪܝܬܘܬܐ ܒܒܓܕܝܕܐ ܐܟܐ. ܒܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܒܝ ܝܠܕܐ ܟܡܩܕܡܢ تهاني ܕܝܕܝ ܕܐ ܟܠ ܢܫ̈ܐ ܕܥܠܡܐ كذا، ܕܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܝܢܐ ܒܥܝܪܩ وخارج العراق، ܘܕܐ عراقيين ܟܠܗܘܢ، ولكن أيضا ܕܐ ܐܢܝ جماعة ܕܟܡܫܓܠܝ حزانة ܒܐܕܝ القناة السريانية. لكن ܐܕܝ القناة السريانية ܐܡܐ ܒܚܨܠܐ، ܐܡܐ ܒܦܠܛܐ، ܡܐ ܦܝܫ ܡܢܗ̇ بعد. إن شاء الله خيمة ܒܬ ܗܘܝܐ عال، ܒܬ ܗܘܝܐ برامج قوية حيل عال، ܡܦܨܚܝ ܠܢ. ܐܢܐ ܡܩܕܡܢ ܡܢܕܝ̈ܢܐ ܚܠܝ̈ܐ إن شاء الله، ܘܐܠܗܐ ܡܒܪܟ ܠܘܟܘܢ. مطران يوحنا بطرس موشي، رئيس أسقفية الموصل. شكرا. ܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܟܥܓܒ ܠܝ ܕܡܗܢܝܢܐ ܟܠܗܘܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܟܝܢܐ موجودين ܐܟܐ ܒܥܝܪܩ، ܘܟܠܗܘܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ أيضا ܢܫܘ̈ܬܢ ܕܟܝܢܐ موجودين خارج العراق. كما أتمنى ܡܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ أن ܕܝܗܒܠ ܠܢ نعمة ܫܠܡܐ ܘنعمة ܦܨܚܘܬܐ ܕܥܝܫܚ ܒܐܕܐ بلد، ܟܠܗܘܢ ܢܫ̈ܐ ܕܐܝܬ ܒܐܕܐ بلد، حتى دائما ܕܗܘܐ ܡܡܘܓܕܐ ܫܡܗ من الأزل وإلى الأبد. آمين. الأب إغناطيوس أوفي، كاهن يخدم في كنيسة الطاهرة. ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܡܪ̈ܘܡܐ ܘܥܠ ܐܪܥܐ ܫܠܡܐ ܘܣܒܪܐ ܛܒܐ ܠܒܢܝ̈ܢܫܐ. المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة الصالحة. ܡܫܝܚܐ ܐܬܝܠܕ ܒܓܘ ܒܝܬ ܠܚܡ. ܫܪܝܪܐܝܬ ܐܬܝܠܕ. المسيح ولد في بيت لحم، حقا ولد. ܒܐܕܐ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܗܘ رمز ܕܫܠܡܐ، ܟܡܗܢܢ ܟܠܗܘܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢܐ ܐܟܐ ܒܒܓܕܝܕܐ ܘܕܝܢܐ ܒسهل نينوى، ܘܣܘܪ̈ܝܐ ܕܥܝܪܩ ܘܣܘܪ̈ܝܐ ܕعالم. وكذلك ܒܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܚܕܬܐ 2022، ܘܛܠܒܢ ܡܐܠܗܐ أن ܕܥܝܡ ܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ ܠܐܕܝ ܐܪܥܐ، وأن ܐܠܗܐ ܡܘܒܠ ܐܕܝ وباء كورونا ܕܝܠܗ ܡܡܪܥ ܢܫ̈ܐ. عصام ميخا ياكو، شماس رسائلي في كنيسة الطاهرة الكبرى، بغديدا. ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܘܫܢܬܐ ܒܦܨܚܘܬܐ إن شاء الله. ܟܥܓܒ ܠܝ ܕܡܗܢܝܢܐ ܢܫܘ̈ܬܝ ܟܝܢܐ داخل ܒܓܕܝܕܐ وخارج ܒܓܕܝܕܐ ܗܡܝܢ. ܟܥܓܒ ܠܝ ܕܐܡܪܢܘܟܘܢ ܫܢܬܐ ܥܕܝܬܘܢ ܒܦܨܚܘܬܐ إن شاء الله. حافظكم ربي. ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܘܟܘܕ ܫܢܬܐ ܒܦܨܚܘܬܐ، إن شاء الله ܕܗܘܐ ܥܐܕܐ ܕܡܪܢ أمن وسلام ܕܐ ܟܠ ܢܫ̈ܐ، أهم شي ܕܐ ܒܓܕܝܕܐ ܘܕܐ ܟܠܗܘܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܘܐܚܪ̈ܝܐ، ܕܐ ܟܠ عالم والشعب العراقي. ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܕܐ ܟܠܗܘܢ ܢܫ̈ܐ ܒܐܕܝ ܦܨܚܘܬܐ ܪܒܬܐ، ܘܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܕܐ شعب العراقي ܟܠܗ، ܕܐ ܣܘܪ̈ܝܐ خاصة، ܘܕܐ قواتنا المسلحة ܘܕܐ ܟܠܗܘܢ ܢܫ̈ܐ. وإن شاء الله ܗܘܐ ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ وخير وسلام ܕܐ شعب ܟܠܗ ܘܕܐ عالم. ܘܗܘܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܐܠܗ ܕܐܝܡܘܬܐ. شكرا. ܕܐܝܟ ܕܟܐܡܪ ܡܪܢ: ܐܢܐ نور ܕعالمين، ܡܢ ܕܐܬܐ ܒܬܪܝ ܘܬܒܥ ܠܝ ܠܐ ܩܫܥ ܚܫܟܐ. ܐܕܐ ܒܕ ܚܠܨ ܡܚܛܝ̈ܬܢ. ܥܐܕܐ ܒܪܝܟܐ ܕܐ ܟܠܗܘܢ ܢܫ̈ܐ، وإن شاء الله ܗܘܝܐ ܫܢܬܐ ܒܪܝܟܬܐ ܕܐ ܟܠ مال. Qalyo halyo gnebuhuryo, shalyo mahyo munuhroyo, amalache zomri bishubhe, wahna kosog bina lashne.